Hi guys, welcome back. Nabonchauvin chibai. Tuni kho a hi ihin sei diu hi le Aadhaar card chungchang gasei u hitin. Aadhaar card chu hi ti hi le Aadhaar card hi jat ni aumin, Mask Aadhaar teng le khat chu hi le Mask Aadhaar hilou. Na, hiche Aadhaar jat ni um chu ipi jeh a hi jat ni a khen u ham ti a hi le, khat hi a number abona kilang jeng hin, tua post a kona imu ho hi abona number kilang jeng. Hiche number khu itah a hi le abona detail, eima detail pot jeng hin, hijeh a hi secure lou hin, data ho jong loss thei hin. Hijeh chun ipi ibol diu ham. Hiche ho bang chu hotel gena mun tin mun tanga peh thang thei lou hi, tua Aadhaar inei ho. Hijeh chun hiche ho a man le ding, tour iche teng Guwahati ham, Delhi ham, hoilai tour che jong le iche teng le hotel ho a gena thum teng u le, hiche Mask Aadhaar hilou pa khu ipi a hi data kiloss thei hijeh chun, data ho hin agu mang thei hijeh chun secure lou hin, Mask Aadhaar ipe joh diu hi. Mask Aadhaar chu ipi ham iti a hi le, Mask Aadhaar hi number digit li, last digit li khu kimu a, adang ho khu kimu lou. Chu Mask Aadhaar. Hijeh chun hoilai kona iti kidownload ding ham ti pa kahin sei ding. Tua Android choi jousen jong na handset uva na kidownload thei hi. Iti na kidownload thei ham ti le, Aadhaar nasem a, na mobile number chu nanei ngai. Hiche chu nanei a hi le, Aadhaar card na koma um a hi le, Mask Aadhaar jong na kidown. Tun gasei u hitin, iti download ding ham. Amasapen a Google Play Store a lut in lang. Google Play Store a na lut jou teng le ipi ti ham ti le, mAadhaar, mAadhaar na type ding, chu ahung doh teng le install kibol in lang. Install na bol jou teng le nangman number khat penpen a register ga kibol in lang. OTP hung in tin enter na bol a register na kibol ga hin. Chu na bol jou teng le hiche app hi open ga bol le chun ipi hung kilang ding ham ti a hi le, hiche hung kilang ding hin. Ve leu chun cha a hi. mAadhaar hiche a option tampi aumin, adang tam sei pong katin, download Aadhaar kiti aumin amasapen hi hin. Adang ho ha sei pong katin, cha hin, hiche ho ha sei pong katin, tua hin direct a download chu gasei u hitin. Hiche amasapen a hi download akisun in, download Aadhaar akisun. Hiche download Aadhaar kiti laitah hi na click nga a hi le, ipi hung um kit ding ham ban chu gave leu hen. Cha hin option ni ahung um doh in. Option ni hung um doh chu ipi ham ti le, select your preference ati. Tua nangman, hiche a kaga hil nom u chu a hi le, Aadhaar card, Mask Aadhaar hilou jong, a tua a normal Aadhaar iman ho jong khu na kidownload thei hi, cha a kona. Na download ding dan chu same procedure hung hi thotho ding ahin, regular Aadhaar kiti a hi na lut na nangman na kidownload hin. Hinla hiche a hin, eihon idownload diu chu a noi a pa hin, Mask Aadhaar. A noi pa hi, Mask Aadhaar hi na click nga a hi le, ipi hung pot ding ham ati a hi le, option thum hung pot kit in tin cha hi. I have Aadhaar number, virtual ID number, enrollment ID number, hiche thum hi khat penpen nanei ti, nanei ngai tina ahin. A hi le, I have, cha hin Aadhaar nei nahi jeh chun, I have Aadhaar number tiu hite na. Aadhaar number khu na gameh a hi le, ipi hung kilang ding ham ti a hi le, hiche a hin Aadhaar number na meh lut na ding option hung um in. Hiche Aadhaar number na meh lut jou teng le, hiche a captcha, captcha meh lut na ding hung um kit in tin. Hiche captcha hi na meh lut chai teng le, request OTP hi blue, green ham blue ham a hung um in tin. Chuteng le request OTP chu na meh a hi le, OTP meh lut na ding option hung um kit in tin. Hiche a OTP Aadhaar number, Aadhaar na nasem a mobile number a chun OTP hung in tin. Hiche OTP chu laiya entry na bol a, okay na meh teng le chun, ipi hung kisun ding ham ti a hi le, chi ve leu chun cha a hi. Important note ati chu, cha important note ati hi phatah a ve, ve uvin lang. Hiche na download, download hiding ahi tah, download hiding ahi tah, na vet thei ding tina ahi. Hinla na password, hiche a hi Aadhaar, hiche open na ding a hi password ngai ahi, o, ngai ahi, o, na heimil lou diu. Hiche password chu hoiya na lah ding ham ti hi ahin. Hiche lai hin carefully a na sim ding angai e. Cha hin carefully a na sim ding chu ipi ham ti le, cha open kitina a chunglang khu ve leu chun, open kitina a chunglang hi ve leu chun ipi um am ti a hi le, hiche a hin na password chu akisun jeng in, ahivang direct a na password chu kisun lou hi. Na min first letter li toh na pen kum, na min first letter li capital a, chule na pen kum chu a kum ipi kum ham ti khat doh doh um thei. Ahilou le, na min a last word li toh li capital letter a, chule na pen kum ti jong um thei hi. Hiche lai hin hung kisun jeng in te. Chu kisun teng le hiche na password chu na min first, last digit, four digit dia, first four digit dia. Chu nangman cha a hi na kivet to chana. Na vet to jou teng hiche laiya hi open kitina lai hi. Open kitina lai hi na click ding. Hiche open kitina lai hi na click teng le, hiti hin hung um kit in. Hiti hin hung um in tin, ve leu chun enter password hung um. Enter password hung um in tin, hiche enter na bol jou teng le, ajeh a password ka sei chu na, hoi pen chung hi dem kihe lou. Hiche password na meh jou teng le, okay na meh a hi le, okay na meh jou teng le, ve leu chun, tabang hin hung um kit in. Nangman PDF file a na vet ding ham, hoi pen a hin na vet ding ham, drive ma na save ding ham, ahilou hoilai pen a, OneDrive ma na save ding ham, hoilai pen na save na, hiche lai hin na click ding hi. Na click jou teng le, ve leu chun, hiche hi na Aadhaar chu cha a hin na vet thei. Hiche Mask Aadhaar hi, hiche kaloinu a kaga download na kavet hi in hiche. Veleu chun hiche Mask Aadhaar ahitai. Hiche kaloinu a ahin, Mask Aadhaar ahin, hiche hi. Veleu chun last four digit bou kilang ahin. Last four digit bou kilang ahin. Hiche hi Mask Aadhaar kiti. Hitobanga chu nanghon nabon uva, hiche Mask Aadhaar dei ho chun nana kidownload diu. Mask Aadhaar hilouva jong regular Aadhaar nadownload nom jongle, hiche lai download mama a chu nache a. Regular Aadhaar nadownload. Regular Aadhaar khu download naclick nga, regular Aadhaar khu naclick nga, nakidownload thei ahi. Hiche chu chan chu hihen lang, nahin hiche poimo tah a kahet jeh a chu inam mite hovin jong ahet ding kadei jeh a hiche video kahin sem ahi. Jeh le pha itiuva, iloi ipa in jong hehen itiuva, ana mulou lai, ana helou lai ho dingin share bol ute nale, kakipah e, chan chu.